Chyit dap e yunba myu zo wi banshoq bang ngui ngon wangzan nyi shang gaq, 2022 zan December 17 nyi, Laiza TV mai Zaiwa dangnyi ludang be le ngo Koreti Chumlut mai shit kyo e lo ra ngut le. Shi a king mai machan lu dangnyi, Njang Yang wa byu wi se toq lai ra matu wui ke nyi ludang le shit kyo e lo ra ngut le o. Wunpawng Mingdan Shanglot gye dap KIA masat 2 dap mo, masat 43 dap nong dap sung, Laksan Danai wap tum, Nam Pyak eq Nong Lung, Kong Ra wa gyoro ma, December 17 nyi nap kyo tum 9 king ko le, Myen gye kum shem dap eq Byitu Sit chompong gye pung be le, KIA gye pung be bom eq lom bik e kyo cho e ngut le. Chitu zup ma dap zung e Myen gye kum shem dap Kalaya 297 eq Byitu Sit chompong gye wum 100 ko bo e gye pung be, modo gye wum, gye chung ze be toq lai lo e ma, KIA gye pung be bom mai i dam lom bik yu e kyo le wo se yu ra. Bik lum e ma, Myen gye kum shem dap kyam shut dam dap shi hui e bo e yanmai, awui a yam shut langnak kyum ra bik lam nyi e kyo le wo se yu ra. KIA masat 2 dap mo, masat 14 dap sung Lamung wa ma, Byitu Sit be jowo kyo gye ma le, December 16 nyi le, KIA gye pung be e bik ten byam byi e kyo le cho e ngut le. KIA masat 5 dap mo ma le, December 17 nyi nap sun tum 1 king ko ma le, Mandalay Tada-U mai toq lo e Myen gye kum shem dap jet laidang i du eq Seng Mai wa awui a yam shut bom mi cham lo kyo kyun e kyo le cho e ngut le. Myen gye kum shem dap be mai, Myitkyina mai toq do lo e se toq modo be le lom ji king jep nyi e yanmai, Njang Yang wa byu wi se toq lai yu ra matu ge wui ke nyi e kyo wa byu ra yuq tai mai wo se yu ra. Njang Yang wa gi, wa ma man ha po no ra si ra zo ho mu, Myitkyina shut e ung e ngun eq chin wui zo nyi e kyo, Myitkyina mai toq do lo e chin be le, Myen gye kum shem dap be mai lom ji king yu mu, myi jep e tang kyo, wa shut chin eq zo shut toq lai ra matu, Myen gik kang shut ngun byi mu she ge lai e kyo wa byu ra yuq tai ngut le. Kuzan le a king yuli ku dut e yanmai, wa byu wi zoshu gyai wui ke nyi a king, a kui le su myi jep mu ngun ku zo e gi, wa byu wi matu gyai wui ke e kyo ngut e le tai ngut le. Njang Yang wa ma wa byu banshoq ramo nyi king jan nyi e ngut mu, myo pyang gi pum yo le madung sai zo mu wam bau nyi e kyo wo se yu ra. Chyit dap e yunba myu zo wi banshoq bang no pyo ana kyam mai wo lut lui, ngui ngon wangzan yu shang gaq o.